Tameddurt ibhan d willan f ubrid iɣdim. Wa s-yessendan Jim, d wijjin dis ad sil d azɛim. Aytma yessetma, slam n Uyuc d tnemmiren ɣef wum, di tilivizyu n Lezzayer f iḍ ukkeẓ. S awen umcan, azmul Imedɣasen i d-yusin di lwilayat n Tbatent, nusa-d bah awen-nales f id bab n lḥerfat, s lexṣuṣ lḥerfat n ufus. Bah awen-nessecn, nesbanay-um-d iɛafiren n awen id bab n lḥerfat. Yalla ha nreqbet awen tifret. Dani di lwilayat n Tbatent, tamurt n umeḥrus Mustafa Ben Bulɛid, illan tebɛed s tmelɣiɣt legrab n 400 n lkilumitrat. Nseǧǧa-yas unuḍ, bah awen-nales f iggen s id bab n lḥerfat, illan yucu tameddurt-s i uxdam n lḥerfat n ufus tikbar. S lexṣuṣ lfeḍḍet, ayen d Mass Muḥemmed Amexcuc. Awen urgaz illan icemmer f iri-s aḥḍa n awen lḥerfet d yawen lmḥell akbur, d wujar n 40 iseggasen. Di awen tefrit, awen-nales tanfust-s mɛa awen lḥerfet. Lḥirfa taynit nwert-it aban ɛan ǧedd, ma d-nekker d imeẓyanen, nella nqerra, nella nsekken di Sṭan, ḥi Sṭan, Amir Ɛebdelqader, nufa baba, yesma, aytma, lfamil kamel, xeddmen di lḥirfa taynit, daddat-nneɣ, tudaddat-nneɣ, ukkul llan xeddmen lḥirfa taynit. Nxeddem ṭṭraẓeq, qqaren-asen ṭṭraẓeq, ɣer-neɣ les moules, ɣer-neɣ cal, cal ayen-it illa d awraɣ, ad nawi-t-id d awraɣ d taẓrut, wa hneddez di tqerwit, wa tli dug rebbaḥ, ad t-nrebbeḥ. Semma bac ad iqqim azewwar, ad iqqim azzad, ad ihwa, wa s-nyi weddin, a hni f lɛafit, wa s-nyi weddin zzit uzemmur, mecɣul ad neqqel am win weddin, wa ad nḥemmeṣ am win neqqar, wa nessiraw s weddin, s tɣenjayt, mɣir ad yimmu mliḥ, zzit uzemmur ad yis mliḥ, ad yerwa, imerdin-it wa nessirs-it f weddin, f lbac, wa hni di weddin, di tqerwit, wa hneddez, mɣir ad hneddez, balak mɣir ad teddez, wa d irni ad yadef di jaras, wa d iwella d imɛellek, am win neqqar, d imɛellek, imerdin wa nkes-it-id, ad nefser f lbac. Bac ad nreggeb imaḍ. Am imerdin, ad nefser f lbac, wa d-nekkes imerdin ṭṭraẓeq, ad nerẓem f sen, ɛla bal-k ṭṭraẓeq di sen n udmawen, udem yict amma, yict amma. Ad nessers, wa nni di-s weddin, cal ay, su illa d awraɣ, umbeɛd s zzit uzemmur, wa d iwella d iberken. Umbeɛd ad hneddez mliḥ, ad nḍem deg udem yict, wa nwella ad nekkes, wa d-nerni udem yict, wa nerni ad s-nyi weddin, cal, ad hneddez mliḥ, ad iṭṭef iman-s, wa s-nyi imerdin weddin lmul i nexs. Teḥwaǧ xatem, teḥwaǧ imcerref, teḥwaǧ abzim, teḥwaǧ ameqyas, tɣawsa i xsed, lbab n lḥezzam, tɣawsa i xsed. Ɛla ḥsab matta ɣer-k d aẓref, matta ha tessefsid. Imerdin aẓref ad ifessi. Ad ifessi, mɣir ad twejjed matta yin utla fell-as kkul. Ad treẓmed weddin, ṭṭraẓeq din, ad tekkseḍ weddin lmul yellan daxel, wa tafed iseṭṭer di weddin, dug cal din. Mbeɛd ad tgeḍ tlata, rebɛa, xemsa, ɛla ḥsab les commandes n tɣawsiwin i yellan fell-ak. Mbeɛd wa s-nyi weddin leẓyar, d telwiḥin sya d sya, wa nẓeyyer, wa nesbedd, wa s-nyi imawen. Imawen n ṭṭraẓeq mqablen, ti tlata, rebɛa n imawen, imerdin aẓref ad ifessi. Mɣir ad ifessi, imerdin ad t-yerr di weddin, ad tferreɣ-t di les moules, lmul din d ṭṭraẓeq am win neqqar, ad t-teǧǧeḍ qič ad isqeḍ, ad treẓmeḍ weddin ẓyar din, ad tekkseḍ weddin, ad treẓmeḍ ṭṭraẓeq din, ad tekkseḍ matta yellan daxel lmul din i yid, matta tabzimt-nni, tɣawsa i yid, ad tekkseḍ-t-id. Imerdin ad tjemled weddin cal, a h-tuɛid mani illa teqqef daynit, wa mbeɛd tɛeddid ɣer weddin. Mass Muḥemmed Amexcuc yerwa awen ṣṣenɛet si tuɣ d ameẓyan. Amaɣer issers-it ug jimt-s, yucu tameẓẓuɣt i baba-s illan yebbi sis awen lḥerfet. Wa nɛedda, yeɛni, nsuda, nzeyyen, nfina, nɛewwej weddin, tamsist, tameqyast, am win neqqar. Wa t-nɛewwej, wa t-nsuda. Mbeɛd wa t-nesseḥma, t-neǧǧ ad tesqeḍ qli, wa t-nyir imerdin di weddin, di lvitriol. Lvitriol mɣir ad teqqim xelli rbeɛ saɛa, temmin a t-nekkes-itt-id. وتنشيت، أتنشيت س الشيطة. أتري تملالت. ومن بعد وتني ذي ودين باش تنسقار، لازم تني ذي نجارث. نجارث نيغ سو شيفون، نجارث أكحلان. سمو تسعيب، باش ساعتية ذات تحك الخلي. وتقار. تياتي غاوسي وين نذور غنذا. خاطرش أفرغ ذيس، تيلي ذيس خلين les déchets سيف الجناب الدين. أهت رحيل، أهت برضه ضمين ينقار. ما قالش لي أمسح من بعد. أهت برضه الساعة إني أهت ليمير. أهت فيني مليح. السزلي ودين، إيمي ذي قمي. وذي سو أهت سودين. وطفض أهت السحمير. وتير ذي la vitrine نيغ ذي المفرق. دي يون المحل ينجم محمد مخشوش إلا أدي حافظ ف تسكلا د تماقيت نمزوار، أما غير يسن بلي عبتا ونحافظ سيس أداسن ميدن خلاف أتبين. توني تكيرضان باباس، سوامني لا يتعفر إلا أدي حافظ فون وتسيل زعيم. إسولغت غير الجليلة نوسي. ينعر محمد مخشوش دي مناو ن تسشانين دانية ماس ن تمورت نتزاير، أما نتش ينجم إلا أدي نعر دي تموران وزغار، إيوسبيين أون الحرفت تكبورت إيميدن، أما نشد وتسيل إيوحضان أومزروي نتسكلا نا. المشاركة، شارك لاباس، شارك حتى ذي تونس، شارك غدا ينيت ذي المناسبات الوطنية، أسابيع ثقافية، مهرجانات، مناسبات. شاركت دي مناو لا الولايات كاع؟ خارج الولايات وذاي. شارك تقريبا ذي 36 ولاية. الله يبارك. الوقت ذينيت الأسابيع الثقافية، نشارك س البارود ونشارك سودين سوزرف في نفس الوقت. تسمى نسنعث، نجيو اللي قلنا نروح غرسن، متى غرنا ذا زرف. خاطر شوية نوزرف غرنا التراث، مثلًا نجيز التراث والثقافة في نفس الوقت. يقلان تسمى جينا نخند يقديمن نا. نشني نزيك يمغارن نا غير ثليل. ونشني ميران جيهن باش الشباب يني تيديكرن أذيزر متى نخدم ومتى نخدم نشني. باش نهني أذحافظن ثاني في الدين، في التراث ثاني. داني دي تدارت نوخدام الحرفة تكبورت، إلا ندمشان يتساز دايولوسي خصد يرني يلمد الحرفة تجديدين. وني ديقن سينا ماديش، إلا نتوالماد دي يون تدارت. أخدام نلفضت س تقنية ن 3D. ماني إلا يجبا ماس خليل ختاش سو التخصص. أو نسلماد إلا نيرواض خنتا أون الحرفت دفر مادية تفاهيم ن 3D ديقن وتسيل د اجديد إسولغت يوني المدن. الصناعة التقليدية نفس الفكرة يقلان زيك غير جدودنا، نشني نتعاود سيميرا بشكل حديث. زيك لان خدمن الموديل، خدمن des spécialistes، des designers ديما، مصممين، خدمن سوا دي نحاس نغ زرف، أما إميرا c'est كيف كيف، وشي هو زيك لان خدميت سوفوس، إميرا ولا خدميت س les imprimantes 3D. صافي ثاينيث ولا ذغر ثاينيث، زيك تعيبن ديس باش هادي سيل الموديل ممكن ذي السمانة، يور ن وسان. إميرا ممكن الساعة سنث، كي نا ميلي ساعة سنث تقدر le modèle facilement. وين ديوي وسام باش تلقا يسير الموديل، د l'avantage. ومن بعد ثاين، c'est 3D، غرنا ثاني كيف كيف، نفس السيستام، نتراز ق دين، أفراغ ذي الرمل، نشني ولا ثاني نخدم، نتفرغ دي مسمس sous vide، نغ مسمس الآلات الحديثة، نتفرغ، نقراس la cire perdue، الشمع الضائع. نخدم نفس الطريقة، وشي هو c'est تطور un peu différent. الناس اللي تجي دير les formations كلش، ما عندناش مشكل خلاص معاهم، بالعكس، مشجعينا، عاطينا راحتنا. عندنا الحمد لله الدفا، l'électricité، ما عندنا حتى مشكل فيها. Surtout دار الصناعة التقليدية تاع ولاية باتنة بالاك من أحسن الدور على مستوى الجزائر، فيها كل الوسائل. بالنسبة للفئات العمرية، les âges، الشباب قلان تقريبا أغلبية نسن، كل الشباب. بالنسبة les spécialités كامل، غير حتى les médecins وسين، غير كان غير les formations. خصنا نقراو زعما التجديد دي la bijouterie. كنا هنايا في la formation هيا. غاوسة 3D، غاوسة تجديد، international، حتى les Indiens، les Chinois، وكل خدمن يس. Bon، مادام غير نشني la bijouterie، نشني ذي قديم ذي la bijouterie. نخس أنبروفيتا غاوسة هيا وأنيلي ذي الـ classement يحلى ذي international إن شاء الله. خير على الـ formation هيا، خاطر نشني ميرا، نشني نقور ذي التطور. نتقيماش سي les méthodes يقديمين. إميرا les méthodes يقديمين تسمى عرض، يعني الوقت تكلافن، ثيرني تاوين الوقت. إميرا كيما الـ formation تجي مثلًا الموديل تيتخدم ذي quelques heures، يعني quelques minutes، ما les professionnels قادر ليلي اتمر. نشني ميرا ذاني ترنا بالك 3 mois، 4 mois، نشني ذي، محسوب من شمرة تقلي ماني ناس، ما خذ professionnel، mais ça va، كان الشيخ خليل très bien. جرعزم دكون، ماس خليل يوشو الفرصة يونين المدن، يورنين وسون سنة هيل نون تقنية تجديد ديون ورشة نوخدام، إلا نسبلت ماس خليل، إولاقاني للمدن، إلا نجبا غفسنتي تدرت نوخدام للحرفة تكبر، بهد بين قاعين لان تطبيقي، سلخصوص المدنة ونلحرفت. دايما في ولاية المشي نخدم. غرنا l'imprimante 3D، غرنا داير الميكرو ثاني، باش نقا les modèles جديدين. Généralement غرنا لاباس les modèles قلان، كيقار، ودرن الـ charme نسن، ما ودرن la forme نسن ancienne كلش. نتحاول ديما نتجدد ونسنش كشغل تحيان، فهمت؟ كيقار تشوش سنة nouvelle vie. دايما عندك الموديل هنا. Ensuite سي الموديل هنا غادي نمير الموديل. نسلقي ذي la résine. La résine سي نقرا س استعراب ثلاثين جنيه، نقرا الصمغ العربي تقريبا، سيدين تديماري الخدمة نس. تيشات l'imprimante soit laser نغ الـ UV، ultraviolet. يتيلي ذ liquide، مادة سائلة. Liquide. ومن بعد تيشا الـ UV نغ laser. وهذا يوش la forme solide. اما سي la forme solide، عندك نرفع الموديل دينيث، هنا وي مسمس، عندك ذي cylindre. عندك cylindre، cylindre دينيث، كيقر طريقة sous vide، تفريغ. عندك ذي cylindre، cylindre دينيث، عندك يشمعين، سير داير في اللسنث. ونفرغ في اللسن الـ plâtre. Plâtre نبدا ذي قرن مليح، ونقر دي الـ four، هذا خلط درجة الحرارة نس غير 800، نعاود نسوي غير 700 على حسب la matière، ما إلا ذا زرف على حسب نظافة نس، كل ما تيلي نظافة مزرف ثعالة، كل ما la température نس كل ما تيلي plus. ومن بعد أنكولا، أنفرغ تلك الشجريث، bon، نكس الـ plâtre دين وديني وقيم الـ vide ديني، تلك الشجريث ديس les modèles اللي كاين سي la résine. هاد السعدة في السيلينيت. هذا تروح la finition، سياسيين، ونتبيان فينا وننظف، ونتسدى غير مسمس، غرنا tonneau magnétique. ننظف مليح la matière نس، تنظف. ومن بعد نروح نخدم ميس من الـ caoutchouc en silicone. عمي هذا نخدم الـ caoutchouc، نعاود ناوي غير l'injecteuse ن الشمع. ما فين تق l'opération هي. باش نشني puisque الشمع moins cher، و la résine غلا لاباس. ويرني باش نخدم les modèles soit دوك زرف نيغ دوك ورغ غير سي la résine، ça coûte، فهمي؟ Alors عندنا نقدا ينيث، عندنا les modèles، لان les modèles اللي ميرا dernièrement، كيقرا، تقرا la concurrence جيران، تقريبا les modèles ناغ الخنث، ناغ سكوير، soit دوك زرف، ناغ دوك ورغ، ناغ نحاس. بعد ما هاد نقدا ينيث، نعاود مريث، نخدم la série. بدل ما نخدم يشت l'objet، نخدم plusieurs يسوق. حوايج traditionnels لنا. انا نخدم مثلا بدل ما نخدم غير شنو نحبو س l'imprimante 3D، انا نخدم plusieurs ديال، par exemple، انا نخدم على حساب la commande généralement، ممكن تلي غير 10، 20، 100 بياسه، و des fois تلي plus. ازرف، طبعا سني اي معدن، طبعا كل ما يتروح، كل ما يتطور، كل ما يتوضر سي la forme نس، نغ سي، كيقار، les détails نس، فهمتي؟ هذا يوضر les détails نس، bon، par exemple، همسايس، نهار حاج تقديم لاباس، الاستعمال نس، حتى les détails نس وتبانش مليح. Alors نشي نسلخ نفس 3D، نتعاود نتشوتش la forme، صافي كي شغل التجديد. فهمت؟ وانت رغم ان الموديل القديم لاباس خلاص. نشني الحوايج traditionnels لنا، bon، في مرسلنا، اي راه صح صح تطلع، غرنا المشرف يدي، غرنا صافي الحوايج، الحاج يخفف. Ad d-iqqim illa aḥafeḍ d uthelli f itsilin-nneɣ izɛimen, i d-ijjin imezwar, netta ad iḥḍer udem n tsekla n ac tamurt. S wammenni, asulɣes d uslemdes ɣer wasi yella yettalid, yelzem d alzam, ma ɣer-s azal ahil n uḥafeḍ f umezruy-nneɣ n tsekla. Aman d asezɛem, aḥric n ufurhet, di tlemsa taɣelnawt.